Ciao a tuti da mister Lova Lova, da Lova de Campagna Lupia. So el maestro del dotor del cuor, ma no so cardiologo. Curo e robe del cuor e dopo vedemo chi ne pol consigliar. Vedemo chi ne scrive. E ora ne scrive Luisa da San Vendeman. Caro mister Lova Lova, go un problema che no me fa dormir a note. Col me omo go sto problema qua, go capìo che ti ga un problema. El me omo vive in coc, e ora, par chi no sa cosa xe viver in coc, ne parlada de San Vendeman, Vitorio, vol dir andar a viver a casa de a morosa, va ben? Bon, deto questo, el me omo vive in coc e me dixe senpre amore, amore, amore in tute le ore del giorno, in ogni momento, ma el tende anca a esagerar, tanto che co tute ste dolcese riscio de farme vegner fora el diabete e no dormo più a note. Cosa go da far? E ora, cara Luisa, par sti problemi qua bisogna sentir do specialiste, a Ely e a Silvia, che te darà e drite giuste. Cara Luisa! E ora, finché el te ciama amore, xe anca bastansa ben, parché dopo ti, nialtre che savemo, fra un fià de ani, tranquila, che ti xe fortunada se el te ciama. L'inportante, intanto, xe che no te ciama col nome de n'altra. Sì, parché se no ti sa, magari ora vol dir che ghe ne ga do tre, poi anca de più. Esato. E dopo, a la fine ti ghe pol anca risponder: "Amore, amore, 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 a tanta gente." Amor che no mor mai. Ma ti no ti mor mai, anca se no dipende da come che ti vol butarla, se ti vol restar insieme o se ti vol molarlo. Esato, quindi. Comunque, cara Luisa, tanti auguri e bacioni. Ciao! Ciao! Par incuo xe tuto, ciao da mister Lova Lova.